မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 21 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 3 ပီ 2026။ ၼႂ်းတွၼ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်း ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းလွင်ႈၶိုပ်ႈၼႃႈ ပၢင်တိုၵ်းပွတ်းဝၼ်းဢွၵ်ႇၵၢင် တေႃႇပေႃးႁွတ်ႈထိုင်ဝၼ်းထီႉ 20 ၼႆႉ သၢႆငၢႆငဝ်းလၢႆး ဢမ်ႇပႆႇဢူၼ်ႈမႃးယဝ်ႉၵူၺ်းသေဢမ်ႇၵႃး မိူၼ်ႁၢင်ႈတိူဝ်းၶဵင်ႈၶႅင်တေႃႇၵၼ်မႃး။ လွင်ႈတၢင်းလၢႆးႁူဝ်ယွႆႈယႅမ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁဝ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၵႂႃႇ ပဵၼ်တွၼ်ႈပဵၼ်တွၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈထီႉ 1 သၢႆငၢႆငဝ်းလၢႆး လွင်ႈပိုတ်ႇတိုၵ်းၵၼ်။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 20 ၼႆႉ မီးၶၢဝ်ႇငၢဝ်းဢွၵ်ႇမႃးဝႃႈ ဢိတ်ႇသရေးလႆႈပိုတ်ႇတိုၵ်းတၢင်းၵၢင်ႁၢဝ် တီႈဝဵင်းလူင်တေႇႁႃႇရၢၼ်ႇလႄႈ ပိုၼ်ႉတီႈႁိမ်းႁွမ်း မိူဝ်ႈၽွင်းတီႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၸၢဝ်းဢီႇရၢၼ်ႇၶဝ် တိုၵ်ႉဢွၼ်ၵၼ်ၸတ်းႁဵတ်းပၢင်ႁူမ်ၸူမ်း ဝၼ်းၼေႃးရုတ်ႉ ဢမ်ႇၼၼ် ဝၼ်းပီမႂ်ႇသိူဝ်းပီးယႃးၼႆႉၶႃႈ။ တၢင်းၾၢႆႇဢိတ်ႇသရေးၼႆႉၵေႃႈ ယိုၼ်ယၼ်ဝႃႈ လႆႈႁႅမ်ပႅတ်ႈ ၽူႈၶၢၼ်ပၢၵ်ႇ IRGC ယဝ်ႉၼႆဢေႃႈ။ တေလႆႈဝႃႈ ပဵၼ်ၽူႈၼမ်းၸၼ်ႉသုင် ၵေႃႉထူၼ်ႈထီႉသီႇ ဢၼ်ထုၵ်ႇၺႃးႁႅမ်ၼႂ်းဝူင်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈ ၼႂ်းတွၼ်ႈ ဢီႇရၢၼ်ႇၵေႃႈ လႆႈမီးလွင်ႈတွပ်ႇတႅၼ်းၶိုၼ်းမိူၼ်ၵၼ်။ ဢီႇရၢၼ်ႇၶဝ်ၼၼ်ႉ လႆႈယိုဝ်းမၢၵ်ႇလႄႈ ပွႆႇတူၼ်ႈသႂ်ႇ ႁူင်းၵၼ်ႇၼမ်ႉမၼ်း တီႈၼႂ်းၶူႇဝဵတ်ႉၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးတူၺ်းထႅင်ႈ တွၼ်ႈထီႉ 2 ၶႃႈ ပၢင်တိုၵ်းႁႅင်းထၢတ်ႈလႄႈ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီး လွင်ႈပိုတ်ႇတိုၵ်းသႂ်ႇပိုၼ်ႉတီႈၵၢတ်ႉသ် ဢၼ်ယႂ်ႇတီႈ သုတ်းၼၼ်ႉ မီးၽွၼ်းတုမ်ႉယွၼ်ႈတေႃႇၵၢၼ်ႁဵတ်းဢွၵ်ႇၵၢတ်ႉသ် ၶွင်ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉထိုင် 12% ၶႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈဢီႇရၢၼ်ႇၶဝ်ၼၼ်ႉ ၵႃႈလႆႈၵိုတ်းလွင်ႈသူင်ႇၵၢတ်ႉသ်ပၼ်တီႈ မိူင်းႁိမ်းႁွမ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမိူင်းဢီႇရၢၵ်ႈၼၼ်ႉ ၵမ်းလဵဝ်ၼႆဢေႃႈ။ ၶၼ်ၼမ်ႉမၼ်းလူၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၵိုင်ႉၵၢင်ႉပုင်ႈသုင်ၶိုၼ်ႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ လႆႈႁူႉဝႃႈ ၵႃႈၶၼ်မၼ်းၼႆႉပဵၼ်ၵႂႃႇ 108 တေႃႇထိုင် 112 တေႃႇလႃႇ တေႃႇပႃႇရႄႇလ်ယဝ်ႉၼႆဢေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးတူၺ်းထႅင်ႈတွၼ်ႈၼိုင်ႈ တွၼ်ႈထီႉ 3 ၶႃႈ လွင်ႈၼိဝ်းၶလီးယႃး လႄႈတင်း လွင်ႈတၢင်းၸွႆႈထႅမ်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ယူႇတီႈႁွင်ႈၵၢၼ်လူင်ၾၢႆႇပၢႆးယူႇလီလုမ်ႈၾႃႉ WHO ၶႃႈ လႆႈဢွၵ်ႇမႃးပိုၼ်ၽၢဝ်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မီးလွင်ႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်း ၼင်ႇၶိုတ်းၶိုတ်းၸမ်ၸမ် ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ။ ဢၼ်လီမႆႈဢူၵ်းမႆႈၸႂ်တႄႉၵေႃႈ ၵူဝ်ဝႃႈ မၼ်းတေမီးလွင်ႈႁူဝ်ႈလႆၶွင်ရၢင်းသီ ဢၼ်လုၵ်ႉမႃးတီႈ လွင်ႈပိုတ်ႇတိုၵ်းသႂ်ႇႁူင်းၵၢၼ်ႁူင်းငၢၼ်း ၼိဝ်းၶလီးယႃး တီႈၼႂ်း Fordow လႄႈတင်း Natanz ၼႆၶႃႈ။ ပဵၼ်သမ်ႉဝႃႈ ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇပႆႇႁူပ်ႉထူပ်းဝႃႈ မၼ်းမီးလွင်ႈႁူဝ်ႈလႆဢွၵ်ႇမႃး ဝႃႈၼႆသေတႃႉၵေႃႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ယူႇတီႈႁွင်ႈၵၢၼ်လူင်ၾၢႆႇပၢႆးယူႇလီလုမ်ႈၾႃႉတႄႉၵေႃႈ ပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်း ၼင်ႇၶိုတ်းၶိုတ်းၸမ်ၸမ်သေ ၼင်ႇႁိုဝ် သမ်ႉပေႃးတေၸၢင်ႈၸွႆႈထႅမ်ပၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းလႆႈ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးတူၺ်းထႅင်ႈတွၼ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈ လွင်ႈလူႉလွင်ႈသုမ်းၼေႃႈ။ ၶၢဝ်းတၢင်းၵေႃႈ 3 ဝူင်ႈယဝ်ႉၼေႃႈ ပၢင်တိုၵ်းဢၼ်လႆႈပဵၼ် တၢင်းပွတ်းဝၼ်းဢွၵ်ႇၵၢင်ၼႆႉၶႃႈ။ သဵၼ်ႈသၢႆမၢႆၼႆႉတႄႉၵေႃႈ လုၵ်ႉမႃးတီႈ ႁွင်ႈၵၢၼ်လူင်ၾၢႆႇပၢႆးယူႇလီလုမ်ႈၾႃႉ WHO၊ UNICEF လႄႈတင်း Wikipedia ၶႃႈ ၵေႃႈလႆႈတႅမ်ႈတၢင်ႇလၢတ်ႈၼႄဝႆႉဝႃႈ တီႈၼႂ်းမိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ မီးၵူၼ်းလူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ၼႆႉ 1,444 ထိုင် 5,300 ၵေႃႉယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မီးၵူၼ်းၸဵပ်းမၢတ်ႇၼႆႉ 20,000 ၵေႃႉၶႃႈ။ ၼႂ်းၼၼ်ႉၼႆႉ မီးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇလူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ၵႂႃႇၼႆႉ မွၵ်ႈ 200 ၵေႃႉ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မေႃယႃ ၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႂ်းႁူင်းယႃယႃၵေႃႈပႃး ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တီႈၼႂ်းလေႇပႃႇၼွၼ်ႇၼႆႉ မီးၵူၼ်းလူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ် 1,001 ၵေႃႉ မၢတ်ႇၸဵပ်းမွၵ်ႈ 2,500 ၵေႃႉ။ တီႈၼႂ်းဢိတ်ႇသရေး မီးၵူၼ်းလူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ် 22 ၵေႃႉ၊ ၵူၼ်းမိူင်း 20 ၵေႃႉ၊ ၵူၼ်းသိုၵ်းသွင်ၵေႃႉ၊ ၵူၼ်းၸဵပ်းမၢတ်ႇသမ်ႉမီးယူႇမွၵ်ႈ 4,000 ၵေႃႉ။ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶႃႈ မီးၵူၼ်းလူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ် 13 ၵေႃႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းသိုၵ်းၶႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ မၢတ်ႇၸဵပ်း 200 ၵေႃႉ။ တၢင်ႇဝၢၼ်ႈတၢင်ႇမိူင်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ UAE၊ ၶူႇဝဵတ်ႉ၊ ပႃႇရဵၼ်း၊ ဢူဝ်ႇမၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁပ်ႉၽွၼ်းတုမ်ႉယွၼ်ႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉ မၢၵ်ႇၸၢၵ်ႈမၢၵ်ႇတူၵ်းသႂ်ႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းယူႇသဝ်းၼႆဢေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးတူၺ်းထႅင်ႈတွၼ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈ တွၼ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းလႆႈဢွၼ်ၵၼ်ပၢႆႈၽေးၼေႃႈ။ တီႈၼႂ်းလေႇပႃႇၼွၼ်ႇၼႆႉ မိူင်းလဵဝ်ၵူၺ်းၶႃႈ မီးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းဢၼ်လႆႈပွႆႇၽႃႈပႅတ်ႈႁိူၼ်းယေးသေ ပၢႆႈၵႂႃႇယူႇတီႈလွတ်ႈၽေးၼႆႉ မီးမွၵ်ႈ 1 လၢၼ်ႉၵေႃႉ။ ပေႃးဝႃႈဢဝ်ႁူဝ်ပၢၵ်ႇမၼ်းဝႃႈၵေႃႈ မွၵ်ႈႁူဝ်ပၢၵ်ႇလႂ် 20% ၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇတီႈၼႂ်းမိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇသမ်ႉၼႆ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းလႆႈဢွၼ်ၵၼ်ပွႆႇၽႃႈႁိူၼ်းယေးသေ ယဵၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းပၢႆႈၽေးၵႂႃႇၼႆႉ 3 လၢၼ်ႉပၢႆၶႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇပိုၼ်ႉတီႈႁူင်းယႃယႃ တီႈၼႂ်းဢီႇရၢၼ်ႇလႄႈတင်းလေႇပႃႇၼွၼ်ႇၵေႃႈ ၺႃးပိုတ်ႇတိုၵ်းႁူမ်ႈၵၼ်ယဝ်ႉ မွၵ်ႈ 50 ပွၵ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ႁူင်းယႃလၢႆတီႈလၢႆတၢင်း ၵႃႈလႆႈပိၵ်ႉဝႆႉၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၽွင်းငဝ်းလၢႆးဝၢၼ်ႈမိူင်းသုၵ်ႉ ၵူၼ်းပဵၼ်ၵေႃႈ မီးတင်းၼမ်တင်းလၢႆၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းထႅင်ႈတွၼ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈ လွင်ႈတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ ၼမ်ႉလႄႈတင်းၾႆး။ ဢိင်ၼိူဝ် မီးလွင်ႈပိုတ်ႇတိုၵ်းသႂ်ႇ ႁူင်းၾႆးၾႃႉလႄႈ ႁူင်းၵၢၼ်ႁူင်းငၢၼ်း ဢၼ်ႁဵတ်းၼမ်ႉၸၢင်ၼၼ်ႉသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမူႇဝၢၼ်ႈၼႆႉ မွၵ်ႈ 30 တီႈ ၼိူဝ်ၵုၼ် Qeshm ၼႆႉၼေႃႈ ပေႃးၶႃႈဢွၵ်ႇသဵင်ၽိတ်း ၶႂၢင်းပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈ လႄႈ ပိုၼ်ႉတီႈၼႂ်းဢၢဝ်ႇပိူဝ်းသျႃးၼႆႉ ယဵၼ်းပဵၼ်ပိုၼ်ႉတီႈဢမ်ႇမီးၼမ်ႉၵႂႃႇၶႃႈ။ တေလႆႈဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းၶဝ် ႁူပ်ႉထူပ်းၺႃး လွင်ႈၶွင်ႉၶမ် လွင်ႈတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ လွင်ႈၼမ်ႉၼႆႉ ႁၢဝ်ႈႁႅင်းၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းထႅင်ႈတွၼ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈ လွင်ႈလူႉလွင်ႈသုမ်း တေႃႇၶူင်းသၢင်ႈပိုၼ်ႉထၢၼ် လႄႈ သၽႃႇဝသိင်ႇဝႅတ်ႉလွမ်ႉ။ ပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်လမ်ႇလွင်ႈၶွင်လူၵ်ႈ တေလႆႈဝႃႈ ႁူဝ်ၸႂ်ႁႅင်းထၢတ်ႈၶွင်လူၵ်ႈၵေႃႈ ထုၵ်ႇၺႃးႁဵတ်းႁၢႆႉၵႂႃႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ သွတ်ႉၽၢတ်ႉၼႆႉ ၶွင်ဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ႁူင်းၵႃႉသ်ၶႃႈၼေႃႈ တီႈဢွၵ်ႇၵႃႉသ်ၼႆႉ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ႁူင်းၵႃႉသ်ၶွင်ၵႃႇတႃႇ လႆႈလူႉၵွႆၵႂႃႇ ၸိူင်ႉၼႆ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မီးၽွၼ်းတုမ်ႉယွၼ်ႈတင်းၼမ် တႃႇတေ မႄးၶိုၼ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တေလႆႈၸႂ်ႉၶိင်ႇၶၢဝ်းယၢမ်းယူႇမွၵ်ႈ 3 ထိုင် 5 ပီ လႄႈ ၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးထႅင်ႈတွၼ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈ ဢိင်ၼိူဝ်မီးလွင်ႈပိုတ်ႇတိုၵ်း ႁူင်းၵၼ်ႇၼမ်ႉမၼ်း ၼႂ်းတေႇႁႃႇရၢၼ်ႇ ဝႃႈသင်ဝႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵႂၼ်းၾႆးလမ်လမ်လူင်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ပုင်ႈၶိုၼ်ႈၼိူဝ်တွင်ႉၾႃႉၼႆႉ တၢင်းၾၢႆႇၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်ၵေႃႈ ပၼ်ၾၢင်ႉတိူၼ် ႁႂ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၶဝ် သတိလွင်ႈ ၾူၼ်သီလမ် ၾူၼ်မီးၵွင်ႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆပႃး။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈသတိပႃးလွင်ႈၼမ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈမၼ်းႁူင်ႈသႂ်ႇမႄႈၼမ်ႉႁႃႉ ပိုၼ်ႉလိၼ်ႁႃႉ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ ႁႂ်ႈလႆႈသတိပႃးလွင်ႈၼမ်ႉလႄႈ ဢႃႇႁႃႇရတၢင်းၵိၼ်ၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးတူၺ်းထႅင်ႈၶႃႈ ၶူဝ်းၶွင်ၵဝ်ႇၵႄႇၵိုၵ်းပိုၼ်း လႆႈႁပ်ႉၽွၼ်းတုမ်ႉယွၼ်ႈ။ ယူႇၼႅတ်ႉသၵူဝ်ႇ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ ပိုၼ်ႉတီႈၵဝ်ႇၵႄႇၵိုၵ်းပိုၼ်း ဢၼ်လမ်ႇလွင်ႈလမ်ႇလွင်ႈ တီႈၼႂ်းမိူင်းဢီႇရၢၼ်ႇၼႆႉ မွၵ်ႈ 56 တီႈ ႁူမ်ႈပႃးထိုင် ႁေႃၶမ်းလူင် ၵူဝ်ႇလႅတ်ႉသတၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁပ်ႉၽွၼ်းတုမ်ႉယွၼ်ႈ လႆႈလူႉလႆႈၵွႆၵႂႃႇ ယွၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈၺႃးမၢၵ်ႇၺႃးၸၢၵ်ႈမၢၵ်ႇ ဢၼ်ပိူၼ်ႈပိုတ်ႇတိုၵ်းတၢင်းၵၢင်ႁၢဝ်ၼႆၶႃႈ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်သၢႆငၢႆငဝ်းလၢႆး ဢၼ်ၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈပဵၼ် တၢင်းပွတ်းတွၼ်ႈ ပွတ်းဝၼ်းဢွၵ်ႇၵၢင်။ ၶေႃႈမုၼ်းတွၼ်ႈၼႆႉၶႃႈ လႆႈပဵၼ်မႃးတီႈႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇ CNN ႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇ ရွႆႇတႃႇ ႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇ AP ၼႆဢေႃႈ။ သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇလၢႆႁွင်ႈၵၢၼ် ပိုၼ်ၽႄႈသေယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်တီႈဢိတ်းတီႈဢွတ်းမႃးႁူမ်ႈၵၼ်သေယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးပိုၼ်ၽႄႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ။ သၢႆငၢႆငဝ်းလၢႆးၼႆႉတႄႉ တေပဵၼ်ႁိုဝ်ၵႂႃႇတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမီးလွင်ႈၶိုပ်ႈၼႃႈၸိူင်ႉႁိုဝ် တေမႃးပိုၼ်ၽႄႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်လႆႈတႄႉၵေႃႈ ၼႂ်းၼိုင်ႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်း ၵူႈဝၼ်းႁႃႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ဝၼ်းဝဵၼ်ႉဝၼ်းႁႃႉၼႆႉၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းလွင်ႈၶိုပ်ႈၼႃႈ ပွတ်းဝၼ်းဢွၵ်ႇၵၢင် ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ။ ပဵၼ်သမ်ႉဝႃႈ ၶဝ်တိုၵ်းၵၼ်ယူႇ တၢင်းပွတ်းတွၼ်ႈပုၼ်ႉဝႃႈၼႆသေတႃႉ မၢင်ပွၵ်ႈမၢင်လႂ် မၼ်းၵေႃႈသမ်ႉၸၢင်ႈမီးလွင်ႈၽွၼ်းတုမ်ႉယွၼ်ႈတေႃႇႁဝ်းႁႃးပီႈၼွင်ႉႁႃႉၼေႃႈ။ ဢထိၵပိူင်လူင်မၼ်း ဢၼ်ၺႃးယူႇမိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ ၼမ်ႉမၼ်းၸၢၵ်ႈယဝ်ႉၵေႃႈ ၶၼ်ၵုၼ်ႇလႄႈ ၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ။ ႁပ်ႉထွမ်ႇယဝ်ႉ ႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈ ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင် ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်မႃးလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းယႂ်ႇၼမ်ၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။